Ebon lok mui ikkunu Haryanat agong, Karnal, hittun di gonta lage Delhi jade siyot, sidu jangor ekkan Munirka jaga agede, sittun ton pat hine jangotte, special North East ton pat. Roadways sibadut buchchong, ekkene idu flyover ani guri painting goronni ai, Karnal, Haryanat. Lamba line, puro lamba line. Kashmiri Gatettun metro dhuri nei echonge ai ikkunu. Te bahut hosto guri ere, mane lamba line-ot darenei darenei te ikkunu mui finally lungongi Qutub Minar. Te iyan olode je Muslim ruler tara baneyonne ai, ibe olode pach tala age nuju. Te tar boyes olode mane 804 bojor mane. Sedok mane puron mane ibe. Dillit Mehrauli gurinei ekkan jaga age. Ese Mehraulit metro station age, sittun mor mane 20 tenga loyon bara mane sharing auto gurinei ecchonge mane mui. Ek gorom Dilli, May mas 31st do. Ek gorom obo, tobuo hille ekka jor dinei te ekka thanda de, nole aro bej mane gorom ulun. मेरो मायाको आधार तिमी नै हौ। मेरो मायाको आधार तिमी नै हौ। मेरो सानो यो संसार तिमी नै हौ। मेरो माया आधार तिमी नै हौ। बिर्सिन सक्दिन मैले तिमी। Ye mor second time ilunge mui, agedi ekla echong, 10 bojor na 15 bojor agedi echong hijeni. Sekkene sedok gom no lage mor. Mui mone gorong sekkene ekkena jadi gurinei jeyongoi mui, hintu ei palla sangadik gurinei dole guri sangor, a bahut gom lager mane. Ene do Muslimor, hintu tobo gom lager. Jiyan dol do dol hobor ibo mane. Te indi banga banga gurinei age. Juli jiyede sanne ai. Sob belan jingjik gorer. Te ekkunu jem mui, mui jangoloi. 15 minute ba 20 minute sufficient. Te ekke jangoloi bel mui, ekkunu jem mui Munirka bazarot. Mane ton pat hine jangotte bel ekkunu. Barai nigile de pottan ekkena gom age. Te ekkunu mui pele elung sot mobile charging point olo, aro denedi ekko restaurant olo ene. Ekkunu jem, Qutub Minar metro station o jem, sittun te Munirka jem oi diye. O, indi hi puron puron ghor agede ai. Pore aro icchon sadon ni gojo. Entry exit point-un bari mane hobo na, sangadik gurinei bir time lage scan gurinei je pai. Ek number gate-to olode sobatte, aro undi di number gate-to olode nilibatte. Mui ole olunge sindi jeyonge. Iyan olode Hauz Khas metro station, te mui ikkunu ittun yellow line, tar mane olotte line-ottun mane magenta line, guri nokri line-ot mui jangotte ikkunu Munirka. Dole guri lega age Ingrejidi aro Hindidi, te Munirka jangotte siyot lega age. Mui Munirka second time otte loi lungi ton pat hine Manipurottun mane mile morot gabujje buro tara bejon diye mane North East-o ton pat te mui ecche suguri nejem. Ikko suguri 50 tenga. Serotta bijini bejonne. Iyage iye so bana. Naksebeda manuj tribal. Mo buri re, bachchuri bile pranam ager. Oi je tare bachchuri hoja de ichonge. Dillit Munirka ekkan jaga agede idu. North East-ottun pide suguno mach, se olode anaj, te sore rabe jon di so hottur jinga bili ani hi agon mui no sinong, indi Bombay morij, bachchuri sachchuri, moso machchuri loi dilung. Indi mane hoga pide baneyonne bile tara. Te ekko 50 tenga, te sene lulung bel. Ino no dol dol agon. Suguri hinilung, ei je so suguri, hono jem mobile, Haryanat. Ene Manipurottun manuchun bejodon ni, ni te ton padani bahut gom lager. Te ikke jangolo bel bazar guri arai, Munirkattun. Aro Tibetan market jebar olo hintu somoy no obo. Ejette aro jem sekkene.